Water scheme thsungkheaknü, stock thsübah, tingki zünchoh ajo. Water scheme thsungkheaknü halak thsazolah. Takmusu de. Water scheme thsungkheaknü shi khapro boju harü labah. Ha, registration time made. Harü bo sharcho. Registration thsübah. Chicken, yes. Normal day. Next day, ala la, no? I'm rich to group to the. Yeah. Subscribe. Like kuri dibi. Ba shaka du cho du. Subscribe kuri dibi de, subscribe. Adu song cho. Harü labah, shi chungrü bo jo. Sa jim chungrü bo. Worship team bo, sound arrangements jo thaka. Mürü ching taxi te. Kidi accident so amütsüle. Nibe nibe group ching atsü usang. Tüsho kide tungdo da haming kalang nangda. Jumonü. Kuzak ka to la, to de. Kuzak ka to. Lang to, liak to. Liak. Kürü rhangdung ching lua laba, Atungpuh Jisu. Lüpkhi dagi, lüpkhi dagi. Amüyiwe. Pu rübo tsüngkheaknü. Ade shi mulong ajiwa shimosho. Arübo yut rübo de. Kimshim shudadepla. Mohatakla de mune. Cho khealo. Aching arping la ike shupanga. Sala shi anyingkiwa. Puyam ching aya puido arshi arduwa. Shi mulonga siwa. Ha, group discussion time lawa de. Bu yo group hisap ne arrangements char. Ara sübarua. Kuhi zala sar group nung de mara. Mara rang de lim che khun. Achinyo sübarua. Sangjeng mudo la. Hara de, Jisu yo sübarua sü. Chagla lo dar so. Hachingyushe Sangjengbu zokhama la. Hachingyushe out khama la Sangjengbu. Mihtsürübo süza chichu chaba. Tsüde rangjam la. Amukhung inchi müjingi dünü. Hade shumukhung apshi chaba. Isa shasa chode. First game. Nimunga jo. Rubik Kimshu ishe, Tsamusu Kamdo. Thüne ki aji de ajo. Thüne ki. Ha ching sama ishibah, ju ching chi, chikung de price cho. Har ju receiver ba. Mohol ching. Ni zo nya shi la sa da, chi nya shi a. Amü je bi har nü, ha de gülüba jipcho de. Har she zü kisa cho. Ajo driver abinü isa ki hanzan dua ducho. Udu. Ha help ra driver yo. Tale ju sa ala ni bari la. Ju kita sibaji. Desa problem star. Ya at least Father's Day ju. Side sibaji ala ni side sibaji. Ala ni chang shi ju. Ni ma ni wa sama ni zi a cha da cha ju nang ni ba. De ba ma sa ju ji. Ni za he na. Ai e mu lu san san da da ju ji. Ju de ni ma ni. Nimung mahne adarjang yishe chungna. Mütsü tüshe tsüdo ba tuna. Nungshe, mütsü tüshe tünishe ba. Tala tui nimung mahne ba do. Tali aba tüshe tümna la cha. Tali ina cha ka nimung mahne, hayam nimung mahne. Mütsü ba shi ya tuna decision so de. So ju sani she. Tepela. Tana ju Father's game la ju. Na, ani ki si she aku na, ani ki tu mukya cha. Bokso cha she next step ki to tu mukya. Ju bokso next step to tu mukya. De sani she encourage sa chi la. Ju de sani she team work ko she, ju nam de ko cha. Tan su tu ba ko ha ju cha do. Isani she mutala, isa you have to the problems to. Cancer arübah, lung cancer arübah, yung shi pang ala jing, yung jing shi cancer arübah. Yung shi, pi ko jing, yung jing lang, shi tu ko pang jing shi cancer arübah. Yung lang jing shi, blood circulation shi, yung shi jing shi, isa vision, mek cha, mek yo, power shin la da ba, ngetin yo shi, hearing loss ya swa. Julang de chang je diabetes sa. Gam slash tu ju. Ai de chang a. Mütsü. Ha shu ni mütsü da ba. Ni mu ma ye ma sa arung la. Ige kam de chung de arung ba de ai de kam ko. Jumani sa shi chi da su ko. Kim din de ju shak su chan. Jumani isa ko ju shi. Mütsü de, athare, mütsü re, ahi ke kam to de, amüchi re, ahi ke kam to de, tüsho julang nung, tamünüm nanu kushe mümüsha de lala. Bu müsüwa tamünüm nanu ku, shumbu da ji kushe mümüsha de, müso de lala ahi ke la cha. Fellowship lo de, kimdi de, tüngde manye wa sam bincha de, abinü tamünüm nanu kushe, kowa ba do. Thrünpuh ji hade atan hade changcho, acham hade changcho, Thrünpuh ji thabu shai nü kütsarü wada. Mihtsürü arütuh. Ju kimdi so chane isa, ju so wale isa shi züta sito, Thrünpuh ji nü mak shi ju. Ju sho mihtsürü kürü nü hade to. Ju she mihtsürü püngü thurkü. Anibe ju ruba shi de lala. Anibe nü, ani shimo bale. Jaksa ani shuji anibe nü. Atsu tachi she mani chikti. Afak de lala anibe ri jakta. Chini nü ba i ju mistake sala. Ju amülim shimo de lala de, mihtsürü püngü thurkü ta do. Chak ka ha ju nü mai nan chito, nibe rü miyo de lawa. Ju rü miyo de lawa. Ha ju alala ju i ha ju chi ho de. Ha ju amütsü ho de. Aso ho cha. De mihtsürü püngü thurkü nü ju nam de report chito. Father's game, ha ko do kilo mung ching la chi amütsan. Isa Red House nü ani chit chi bo ju. Ishi chi do chung de isa bindo. Dale. Isa bo nü ani chit chi mihtsürü khülang nü khülang ani chit chi tha chi ju. Aku be ching number khülang ju isa athalin bur lai bia. Tümüsi chi isa yamkung bur khülang athalin bur la chi ho de nü yamkung ju atsüba. Isa athalin müla shu yamkung kim chi shi atsü müla. Müyamrü müyamkhu, society ching müyamkhu, jurü mihtsürü müyamkhu, ani nga la chi jurü isa ha kudur ni ungde, jurü ani chi jurü she müyamkhu, alala ju müyamkhu tabacho. Ju athalin bur müsüpuk chi ho de nü, number ju nü müyamkhu tabacho. Tüsho, mukhung mütan. Mukhung mütan müta tala chia, isa ha mukhung mütan ha, isa yige isa tsüyung chinü, yungshe amünean mihtsürü lamonü mücho de isa house bonü manichi. Didishe amünean mi yomu yosen süduk siyan mi hotenü lang isa amkhua müta tala la do de, ju isa house bonü ju anichi do. Tüsho, tsührübo chaka. Yini künangde speaker arübah le, shimi ye yunü tha, isa yunü tha, tüsho isa yu ha ching sangrübo, pastorbo, tüsho women leaderbo, tüsho youth directorbo, child directorbo. Kütükü chumbu yu ching isa binü larü question si chiamnü, Bible mücha da arünü jawab jicho. Junangde akamshibo ju isa tsührübo she, child ching, Sunday school ching, küshibo ju isa tsührübo. Junangde, child Sunday school ching ju süza tata shiwa de, de chi, ju isa discussion sido. Bible khebe arü ju she dikdar, khün sübo ju she, mümücha, monü, ha ching arübah le lang ching she, khün number ching she, Bible reference, speakers bonü Bible bo ju choji, pat pat la chip a khebe, ju ju she isa bonü learn shido. Yo personal experience ju she, ishe ahi be English version ju lang khecho, müchit müto ju she, ni she puzzle do. Jumonü isa yo Bible khebe ha ju she, important na, isa group ni she, khülang ju ani chito. Atanki tsüngre chingnü, chaküchungde learn si chibo. Inü hanangde speakers nü atanki ju, ju chingnü isanü anki chibo harbo. Khülang khülang points nü kya ucho. Tele, atanki session ching isa tümü discuss cha, speakers bonü isa chak tümü anki chi cha so. Amo kit ju isa puryo responsibility. Amo kit ju. Tele, Thründan Kaku mahsam, third chap, muküchang mane chingnü muküchang phi, ju ching thri chinangde, Thrünpuhnü, puro kilim atsü amütsü, shimo, limro amütsüm tüsho, aküngküng, ju mokit bu ju isa kilim risk jito, isa kilim responsibility jito. Tele ju ayannü, isa group nüshe, isa asürbo, kütüküla, isa 40 plus kütüküla, isanüshe, ju isa responsibility akuluba, juda alabia do, yam kaching juda alabia do, de khülang ani chichi khülang la. Inang dongching, amukam ching khün sübu ju ini interest nüshe mülang. Asüshe sabacha, amukung she mü, i jurkula dangsa. Tüdüshe i haching alok bale lang. Ini lümdo. Imulung saba sejui bilang adin adin. Ilim ching. Tüshe tsüngre ilim ching lümdo. Ha. Kilabu. Mürü boto ching tsang. Küching tsachunü tsang ke ataji chu. Boto ye choji to ilang ragam bala ha kuda so iche ka bor khala ngai mi na so. Ilim ching la. Juni ini kimaban mara la la she. Sunday ni munglang she se she i archo. Hachip, pastor na arüdo, iji approach do, Father's camp na, jumonü, isa ju khün sibia. Father's camp ju isa lili sibia le gede. Dada, mo zuru mo lili sibia, no tu isa. Ju shin ju azuru wa lili yong, puro lang ro do. Tüta. Tüshe, apinü tata she, icho ale mulung ching ju ale, khünju isen chungriyo, khünju, tüsho church ching sibe khünju, icho ni i mulung junü, mubung shi. Tüshe kütala chale. Mulo junü im chungriyo ju kütanü, isa kuto rini shi alak tacho. Him yu tüktü language nü chula, tücho jiji, küta nü achocho. Jumonü, ju tülüm maya ina ya musu kutana ba tülüm to dishe, chimwa muyonü. Mosaji, chimonü, Egypt yo. Pharaoh ji wa le, tang, nü bang. Hade tang, Pharaoh tang. Tiang shi to dishe. Woi mulo kuto ba ji, iju lu küta tang. Nü lung ila ba de chimsa. Küta sichan ni ju. Tsüngre khanang ju yimdo. Ju re nü khanang la la ku chirko ma ba do. Alo da ru ba ju isa. Ma sang phi yimdara ju ye. Misubong. Misuyimkung. Pastor isa philang force. Tsüsübah, borübo ju hata jihbah de, alala ju thahudo, harüsha jihbah. Arü ju shi group yo leader sharübah, hatarübah, borü zorübo ju busy labah, hatalabah, thahu. Hadele sho. Dilim bacha ka, kami ka azam, azam mo lo arü doju. Dale, isa yo jini experience. Sangmo nü, chijak yarjak phila ke, ke chi jing tsü, chi doju chaka, chi mo amu yo nü gomde sa, samjak phila sa. Samjak phi jing ju ishe de lo ba, pastor le ju anye manye ine mung mutane. Ju nye ju lang ba, isa chijak manye ju samjak manye jing sa la. Ege mene mene anyi chane sa lo. Ta isa she kung chia ba do. Ege, asübah, asübah le mulong ching jua ta. Jumonü, nüsa yo tamnam na, nüsa yo prayer, isa yo prayer, kanana kana, ari abuchi, prayer support sa chin la cho. Major na amo group betu mo mala. Decision ju sama mo na tano ba. Decision ju, choice ju, amara amir choice ju, icha. Ato mo ju mo atan mo sha la ye. Che la mo, no na ju jo, no na ju jo, no na sa jo, no na wa ju. Tele yi ju wa ji jo, ju zi wa ji jo de. Ata wa le ju mo na ato mo ju ne, decision is yours. Ta ji awa ji se sang mo ta to. Jumonü, chaka isa decision, isa ka ta sa lo ba. Shi le zang le ne mo lo la la shi me shi, a ren me shi le shi. To. Bak shi. Isa yo khün, isa nü ngak mütsüde shala bula, ngak tsüde shala bula, tsüde süde shala bula, mütsüde süde shala bula. Tütüshe nüsa yo josh to, nüsa yo ek energy chaba, isa shakiji, tümmanü, sa interest kama odo, tüsho juju, chimbu miji, tingin dar chode, lema luan. Kimji chimbuchu, chini hayo kimji. Sangunu, sangununu tatong, alalan sangcho. Kimji hayam jing arucho, kimji isayo Father's kimji aruchia, chimbu miji tingin darcho. Chimbu miji tingin daruchi ju tuma, chini experience ke jijo. Kimji chimbu miji tingin daru bana, niyam bukching, rukachi, piangachi, mala stable laba, peace laba. Ari abudu, ala. Masang buchin, isa trikchin. Ari abudu, ala. Ju ari abudu buchin nandar ju.